Je ne sais pas, hein. Tu te prends pour qui pour que moi, je demande à Alain Kenneth de faire une vidéo contre toi ou bien sur toi? Habib Ahandessi, mon frère, tu es mon grand frère. Et je le dis publiquement, il y a un grand frère, tu es un grand mien. Mais de la manière dont tu te comportes aujourd'hui, sincèrement, moi, je ne peux pas te voir. Non. Que se passe-t-il entre coach Meryl et Habib Ahandessi? C'est la question que se posent bon nombre de personnes sur les réseaux sociaux après avoir vu ces deux bons amis s'engueuler sur la toile. Visiblement en colère, Habib Ahandessi fait des reproches à son ami et jeune frère dans un langage direct. Mais coach Meryl se reconnaît-il dans ce qui lui est reproché? Je vous laisse regarder toute la vidéo. Bon visionnage. Je ne sais pas, hein. Tu te prends pour qui pour que moi, je demande à Alain Kenneth de faire une vidéo contre toi ou bien sur toi? Tu te prends pour qui même? Ah ah. Ceux qui ne connaissent pas l'histoire, mi nabɛ, mi nabɛ, vous qui ne connaissez pas l'histoire là, taisez-vous, sinon je vais vous bloquer en commentaire. Meryl, moi, Habib, je vais demander à Alain Kenneth de faire vidéo contre toi, toi, Meryl? Hwɛ mɛ ɖě e zé alɔ lě bó ɖɔ jé lě wɛ è nɔ bló gbɔn, lě wɛ è nɔ bló gbɔn. Nyɛ ná wá ɖɔ nú Alain Kenneth din ɖɔ jé ní bló vidéo dó hwɛ jí? Te nɔ sú wú dǐdótɔ́ e ɖɔ nú we a? N te comprendre quoi? Alain Kenneth va faire vidéo sur Meryl. Ko yi mlɔ kpé we ɖo carrefour jí bo bloqué we ɖo carrefour, kún carrefour mɛ ɖé, bɔ nyɛ kpó yɛ kpó mi bló cinq cinq a, bó ma xlɛ́ we ɖɔ n kpó ɖo mɔ a. Habib Ahandessi, mon frère, tu es mon grand frère. Et je le dis publiquement, il y a un grand frère, tu es un grand mien. Mais de la manière dont tu te comportes aujourd'hui, sincèrement, moi, je ne peux pas te voir. Non. C'est la fin de cette vidéo que je vous remercie d'avoir regardée. N'oubliez pas de laisser vos avis dans les commentaires et de vous abonner à la chaîne pour ne rater aucune de nos prochaines vidéos. À très bientôt.